Kutubona, जोरदार ताली बजाएं। Nukuloa के, जोरदार ताली बजाएं। Attorney-General. Good evening, Bula Vinaka, namaste, namaskaram. Ladies and gentlemen, I'm sure आप लोग नहीं मांगता लंबा speech सुने, but thank you for the invitation जोन आज मिला है। And obviously जोन ई लोकगीत competition है, इसके obviously जोन मकसद है, इसके जोन purpose है, is a much bigger purpose. और मंदिर के लिए जोन fund raising होवे है, आप लोग यहाँ इतना numbers में आया है, obviously it's a good indication. आप लोग जोन आया, जोन fund raising होई, इससे तो मंदिर में ढेर मरम्मत भी हो सके, renovation भी हो सके। हम लोग देखा है फिजी भर में, ऐसे occasions brings the community together. यहाँ है कि कुछ-कुछ जन दूर-दूर से आइस है, कुछ-कुछ जन नजदीक से आइस है, but it brings people together. It creates, you know, एक sense of community भी हो जाए है। जोन young artist लोगन है, उन लोग सके अपन और जोन कला है, अपन जोन art है, उन लोग सके और exhibit करे, दिखाए। और in a way, it keeps a particular part of the culture alive. जैसे अगर ये सब लोकगीत competition वगैरह नहीं होई, तो उ जोन art रही, जोन art of singing रही, उ जानो खलास होई जाई, खतम होई जाई। तो these things are very, very important for the community. I like to thank जोन organizers है, जोन यहाँ मंदिर के खातिर organize करिस है, like to thank them. और जितना जन, people जोन they put together this event, we like to thank them also. I think, why don't we put our hands together for everybody from the मंदिर committee, please. जोन हम लोग के फिजी में, जोन हम लोग के जोन धर्म है, जोन faith है, जोन belief है, जोन मजहब रहे है, it brings people together. अभी हम in fact एक और function में गए रहा, वहाँ पर कोई के हम function में गए रहा, जोन 2 साल होइगे, जोन गुजर गए। तो उन लोग के भी कुछ young family रहा, young लड़का, छोटा-छोटा बच्चन, wife रहा, unexpected death होइगे रहा। तो you can see when the community gets together, और जोन time एक type of बंधन रहे with the community, with the मंदिर, कोई faith based organization रहे, तो people help, उन लोग के मदद मिले है to get over the tragedies in their life, lot better. एक वजह मिल जाए, कारण मिल जाए है for the community to get together. Life is a very short thing. Life is what we call, it is inevitability about life. सब कोई एक दिन पैदा होवे है, हम लोग जिंदगी में आता है, हम लोग नंगा आता है। Our mothers give birth to us. और जोन time हम लोग जाता है, कुछ संगे नहीं लेके जाता है। तो that's what life is all about. आप जोन time जिंदा रहता है, आप कितना अपन community में, अपन family में, अपन बीवी से, अपन आदमी से, अपन लड़कन से, अपन parents के साथ, अपन community के साथ कैसे आप मिलजुल के रहता है, प्यार मोहब्बत से मांगो रहो, एक type of मांगो हमदर्दी भी रहो कि community में कोई दुख तकलीफ हो जाए, we should be able to help them. This is what binds the community. आप लोग जोन यहाँ पर आया है, in a way it's binding the community. भले कुछ मनोरंजन होवे है, कुछ entertainment होवे है, but उसके साथ भी there is a community that is getting built. So these are some of the things that, you know, that we need to take away from these events. तो बहुत बहुत शुक्रिया है, जोन जोन सब कोई यहाँ organize करिस है, धन्यवाद देता है। आप लोग भी आया है, please enjoy yourselves, but please also remember कि कोई individual अपन own पे नहीं सके रहे। कोई individual के family भी रहे, individual के सके community भी रहे, तूफान आ जाए, कोई घर उड़ जाए, community में मिल के सबके घर आके बांध दे है, वो मांगो relationship कायम धरे, वो relationship मांगो strong धरे, प्यार और मोहब्बत से मांगो रहे, वो it's a very, very important concept. कभी-कभी हम लोग अपन दुनियागिरी में भूल जाता है ये सब चीज़। But we must remember that. So, ladies and gentlemen, I wish you a very good evening and please enjoy yourselves. बहुत बहुत शुक्रिया, vinaka, धन्यवाद। Thank you.